Pën ya tsënaatyëp kajpkëjxp, pën jakam nayëte'n apiky kajp të, uk pën nayëte'n jam tsënaatyëp apiky kajp, uk pën apiky mëtuntëp mëpëktëp. Ixyam ëjts n'amëtowa'any npëjktsowa'any ma ja kutunk'ajtën ya nyaax Xaamkëjxp, uk ma tyam kutunk ëjts nayëte'n ixyam ma ja wejën ja kajën, mëte' amëxaan tyij Regiduría de Educación. Ja'ats ëjts ixyam nmatya'awa'any ma ëjts nayëte'n ja ntunk ja npëjk të ntanëpëktaakë ya'at jumëjt. Të ëjts ja nkajpxyaty nëtëm niyam, mëtë ja kapamëtë, mëtë nayëte'n ja nputanaapyë. Nayëte'n ëjts n'amëtowa'any tyam npëjktsowa'any, mejts mëku'uktëjktë, ja mayjaty ma ëy tyam tëë ja ix ja këy, ma nayëte'n tyam mëët'ajtëm ja ajtspëtë, uk mas nayëte'n yikmëët'atë ja kuyajtpëtë, uk mas nayëte'n ja ëwpëtë, kowpëtë, jë'ëtpëtë. Jate'nts ëjts japa nwinmay ku ja tunk ja pëjk ëjts nayë tyu'uye'eya'any. Ja'ats ëjts n'amëtowa'any npëjktsowa'any ja mayjaty, pën ëjts tyam mëtsojkëyëp, pën nayëte'n putëjkëp tyam, japëts ëjts ja ntunk ja npëjk të nayë kyëxy. Ma ja nayëte'n ëjts mëtuk'ijky ja tunk ja pëjk të nayë tyu'uyo'oy, ja ayuujk jaaky, ja ayuujk nayëte'n, ja kajpxën ja matya'akën, uk mas nayëte'n ja una'aktë japa nayëte'n ja winma'any tjakmëët'atë, ma nayëte'n ja nëkoj, uk mas nayëte'n japa una'ak jëë tpëtsëma'antë ja jo'tsën ja ja'ayën ayuujk. Tëts ëjts ja tunk, të ëjts ja mëët u'nk una'ak jate'n n'atskajpxy n'atsmatya'aky, uk tëts ja una'ak nayëte'n t'atskajpxtë, uk tëts ja winma'any nayëte'n t'atsyaktë. Jatukpiky ëjts nayëte'n të njatuny njapiky ma nayëte'n japa ja të'ëxyëjk tikja'amyatstë, ma nayëte'n japa yikxëëtuntë ja të'ëxyëjk 8 am de marzo. Tëts ëjts nayëte'n mëët ntuny, tëts nayë jam të jyaja'atë ja apiky mëte' jam tsënaatyëp kamjëm kamjotm, uk mëte' ixyam nayëte'n jam ja kutunk myëët'ajtnëtëp, ma ixyam nayëte'n ja yik'ixnë yiknëjawënyë ja agencia. Tëts ja yiktuny ja yikpiky ma nayëte'n ja nmëku'uktë ja të'ëxyëjk të y'atsja'atë, ma të y'atskuyattë, ma të y'atskajpxmuktë. Jate'nts ja ëjts njatuny njapiky. Ix ja ëjts ntunk ja npëjk nayëte'n jyakëta'aky jatu'uk mëte' ëjts njapawinmay, ma ëjts nayëte'n ja mutsk una'aktë nayëte'n ëjts ja nyikkuyatmukwa'antë, uk nayëte'n ëjts ja ja nyiktsënaaya'antë nayëte'n amukë, y'atskajpxtët uk nayëte'nts y'atskuyattët uk nayëte'nts y'atsmatya'aktët. Jate'n tëë ëy ku nayëte'n ja mutskë ntuk'ixyëm nayëte'n ja matya'akën uk nayëte'nts ja kuyatmujkën. Yëte'n ëy jëts nayëte'n nyay'ixkapëtë. Ja'ats ëjts ja ntuna'any ya tixya kajpkëjxp jap'yën, ma yë municipio ya yikmëët'aty, ma ja mëjkutunk ya tsyëënëtë tyanëtë. Jëts nayëte'n ëjts ja n'awa'atsowa'any ja una'aktë ma nayëte'n jam y'ixpëktë kamjëm kamjotm, uk mas nayëte'n jam ja mëët'atë ixpëjktaajk jam agencia. Jate'nts ëjts jatukpiky ja nwinma'any ëjts nmëët'aty, ja'ats ëjts ixyam nayëte'n yikta'ixnëjkxy ja meeny ja centavo, paats mejts ntukmëtoy pën ja tsojkën myëët'ajt, jëts pën ja putëjkën yakwa'any nayëte'n, uk pënts nayëte'n ëjts xputëjkëya'any, uk pënts nayëte'n ja putëjkën yakwa'any, jëts nayëte'n y'atsjuyët ja meeny ja centavo, jate'n tsyojkën. Uk nayëte'nts ja mejts wati xpëkta'akwa'any ma ja makuyat nayëte'n, uk jamts nayëte'n yiktsëky ja uniforme, uk jamts nayëte'n yiktsëky ja wetan, mëte' oy tsuj nayëte'n myëjajtë ja may una'ak yikmëët'aty ya kajpkëjxp. Ja wi'inën ja una'ak ya yikmëët'aty kajpkëjxp, nëtukë'ëy ya y'ixpëktë, ma yë mutsk una'ak y'ixpëktë, ma yikmëët'aty ja preescolar, ja primaria, ja secundaria, ja bachillerato, jëts ja tecnológico. Jate'n ja una'ak nëtukë'ëy ya y'ixpëktë 2000 jakujkën, jate'n ëjts ja të njamatsyoy, jate'n ëjts ja të nmatsyomuky. Paats ëjts ixyam jate'n jata nëpëktaakë, jëts jate'n mëtukpiky nuktsoonta'aky, ja mutsk una'ak ma y'atskuyatmuktë, uk mas jate'n y'atskajpxmuktë. Japts nayde'en jotmay, nayde'en jap ëëts nayde'en ja tunk ja pëjk nayde'en pëjktakë, ma nayde'en ja ats kapëjk nayde'en mëdiya kajpkëjxp mëdajtëm, ma nayde'en ijty ja mëjja'aytyë, ma nayde'en ja jap ja atstë, ma tsa jap nayde'en ja teetyamëj ja taakamëj nayde'en jap ja tyiktanëpëjktakë, uk jeky mëët nayde'en tyiktso'ontaknëdë. Japts ëëts nayde'en ja tsojk ja pudëjkë nayde'en, uk japts ja pyëjtë ja nyam nayde'en kya'etë ja ats myëta'ixnëjkx nayde'en, ets ja ka'ap nayde'en yiknëkaxë'ëk nayde'en, uk ka'ats nayde'en ja yukmëjada'aknëdë, pën ja teety tsyatawëp nayde'en, jap nayde'en ja pëjtë ja nam i'ix tyu'utsyë. Nayde'en tsë ixyam ja ëëts te'en ja njapamuk, nayde'en pën ja tsyu'unk'ajtëp, pën ja u'unk una'ajk uk nayde'en ja jyak mëdajtëp ja tsojkën'ajtën, ja pën ja una'ajk nayde'en ja nyaytsyamutskëdë uk ja teety tsyataak, nayde'en ja kaxkë ja u'unk una'ajk nayde'en ja jyak atstëp jyak pëjktëp nayde'en ja ats, nayde'en jap ja ëëts nayde'en ja tsojk ja pudëjkë nayde'en. Ma jap ja pyëjtë nyam ku'utë. Jap nayde'en ya tunmuktë ëëts te'en dal kutawnëp ja tunk ja pëjk nayde'en. Ma nayde'en jatëm ja nmëët'ajtëm ja keety nayde'en, ma jatëm ja nwitu'unyëm, ma jatëm ja nmëët'ajtëm ja ntsajw nayde'en tsë da'an njajëtuna'an nayde'en. Uk nayde'en tsë da'an njapamukwa'an, njapëtsmukwa'an nayde'en, jëts kyajpxtë jëts myatsya'aktë, uk nayde'en ja nukëki'iyë yë mixën nyam, ja kajp nayde'en ats me'en tëts atsatë, ats najawëdët, uk jade'en yë mëdajtsyëm ja ixyam këjxp, jade'en yë masë pëtsim, jade'en nayde'en yë yiktunk'aty jabom jabom ja ayo'on nayde'en ja keejyu, uk t'astooktë, uk nayde'en tsa jap t'asiknëkaxë'ëktë. Paatsmeets n'amëdëy npëjktsëy ja may'ajtën pën ja tsojkën myëët'ajtp, jëts meets ja nayde'en xpudëjkët, uk jëts meets nayde'en nkajpx xyajpëts ja ja teléfono mmëëda, jëts meets ja teléfono jap nayde'en nkajpx, ma yë ixa yë radio yi nëky, uk japts nayde'en municipio, japts ja nayde'en ëëts najawët, jëts me nayde'en ja xmëkajpx, pën nayde'en mutsojkëp uk pën tëx pudëjkëp yam, jap nayde'en ja tunk ja pëjk, ma nayde'en ja kyamay nayde'en, ku ka'a me ja sentap tyëkë. Mats meets yë ayuujk xpatmadëy, uk mats meets mtsëënë mtanë, uk pënts nayde'en ja atsojkën myëët'ajtp pits ja pujx, ëts ja kajp nayde'en nyikmuweenä'än nyikajä'än nayde'en, jä'äkëjxp ku nayde'en ja una'ajk ixyam yekynë tyikyajk nayde'en, uk japts nayde'en ja naytsyamutskëdë, uk japts nayde'en ja teety tsyataak ja yu'unk una'ajk nayde'en tjayaktë uk tjamastu'utë nayde'en. Tsu'uts ja tunk, tsu'uts ja pëjk ya tyu'uyë wya'any, paats ëëts nayde'en amëdëy pëjktsëy, paats ëj jade'en jakajpx, paats ëj jade'en janëmadyak, pën ya ayuujk, pën ya pyatmadëp nayde'en, pënts yam nayde'en xëjxp nayde'en, paats ëëts nayde'en yam kudunk'aty, ixyam nayde'en ya tuma, jade'en tsë ja tunk ja pëjk, ëëm ja tyu'uyë wya'any ya pëxëëw ya pukumëj, mëët ja u'unk mëët ja una'ajktë, uk mëëts ja mëjja'aytyëjktë nayde'en ja yik'ixpëjkpëdë, uk pues nayde'en ja ixpëjktë, pën nayde'en këjxp nayde'en ixpëjk nayde'en, ja ëëts nayde'en mëët nkajpxa'an mëët madya'akwa'an, ets tsu'uk kon ya ëy tsu yë'ët mëët ja u'unk mëët ja una'ajktë, ma yë të nyam kyaktë nayde'en, paatsmeets tukmadëy, paatsmeets nayde'en ja may'ajt n'amëdëy, jëts meets nayde'en xpudëjkët, tu'uk jamts meets ja tsojk mëëda tsuk jëts meets ja nyakwa'an tu'uk ja mayoxwa'an nayde'en ja pukxyam koktë. Jade'ents ja tunk, jade'ents ja pëjk, paats ëj jade'en ja kajpx, paats ëj jade'en ja nëkajpx ja nëmadyak. Sa jajat sa jakubat nayde'en. Jä'äkëjxp nayde'en ku tunyëda ja ëy uk yatsamutsk nayde'en ja una'ajk ja kuyat tapatso'onda'aktë, ma yë pelota, ma yë nayde'en ja basketbol, ja voleibol, ja futbol, jade'en yë una'ajk ku mutskë tapatso'onda'aktë. Ëyts yë jade'en ku nayde'en ja mëjk'ajtë nayde'en, yë ëy ku jade'en ja kuyat nyaytsyamutskëdë. Uk nayde'en tsam ma nayde'en ja ats kapëjk nayde'en, pues ëy tsuj ja nayde'en ma ja una'ajk nayde'en ëy mëjk nayde'en itët, yë kap ja awinmay ëy pëk ja pëktët, paats jade'en ja awinmay ja pëjta'aky jade'en tsu yëts. Jëts nayde'en yajk mëwe'en ya ja ya'at tuktun ya'at tukpëjk. Ëy wa'anaty nayde'en yë tanëpëjta'ak ku ya yë tso'onta'ak ya kam këjxp, jats wa'anaty yë tanëpëjta'ak ku ja meeny kwa sentap wa'anaty ya muweentu. Jaa kaja jade'en nayde'en tsa pudëjkën wa'anats nayde'en nyikya, wa'anats tsya mu'unma jat mëwe'en jaa kaja abi kajp mëët abi pujx mëët, pues ëy tsuj nayde'en ja yëx kajpwa'any tu ayuujk ja'ay. Ma de'en yam tsyënayëm, ma de'en yam tyanayëm. Ixyam tsë ja teléfono nyakwa'an yë municipio ma ëj jam kudunk'aty, jamts meets mkajpx, jats meets nayde'en xmëkajpx pën ja tsojkën'ajt myëët'ajtp, pën ja tsyamuntsojkëp. Ku ëëts ja tunk ja pëjk jade'en ja yë wya'any yë de meja ja tukpat, jak tuk yë wya'any yë una'ajk akujk, ma yë mutsk una'ajk akujk ëëts nyikuyatwa'an, ma jade'en este ats kuyatmuktë yë preescolar. Mëdi'ibë mutsk una'ajktë, mëdi'ibë nyitso'onda'aktëp ja yik'ixpëjkpëdë. Ixyamts ja teléfono nyakwa'an, ja número 01 283 54 621 26. Japts meets ja mkajpx, jëts meets ja xmëkajpx pën jaty jap ja tsojkën myëëda, japts meets ja xyikta'ak ja regidora de educación, japts meets ja xyukmado ja kudunk, pën ja tsojkën myëëda. Dios kukujuy ja kubu kajktë pën ya ayuujk pyatmadëp, uk pënts nayde'en ja awinmay pëjta'akwa'an, ja ëy'ajtën ja tsuj'ajtën, pues Dios kukujuy meen mëët.